บอสโจออกมาเคลื่อนไหว เมื่ออุ๋งอิ๋งได้มาลัยพิเศษอย่างนี้ มาลัยพิเศษแบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ เป็นที่ทราบกันดี คิวการคิวงาน อยู่ที่งานพระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคาม พี่น้องอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์ แรงใจ หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง กันหลายๆเด้อครับเด้อ หันมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวที่ได้เกริ่นเอาไว้ครับ บอสโจได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวใหญ่ อย่างหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เนื่องจากสภาวะ หรือว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นี่ บอสโจสิบ่ค่อยได้อยู่วง บ่ได้อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนื่องจากมีการมีงานมีเรื่องหยังครับ ธุรกิจนี่ล่ะ การขยายธุรกิจอย่างเช่นรถแห่ ไปเฮ็ดหนัง ไปคุยกับผู้กำกับ ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ล่าสุดไปขึ้นวงการมวยแล้ว มื้อคืนได้ไปถอดมงคล ให้กับนักมวย เห็นบ่ครับพี่น้อง มันก็ขยับขยาย ลาวก็บ่มีเวลา แต่ลาวก็บ่ได้ลืมลูกสาวใหญ่ จั่งใดว่าบ่ได้ลืมลูกสาวใหญ่ ลาวติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเด้ครับ ความเคลื่อนไหวทางวงนี่มีเรื่องราวจั่งใดแหน่ ผู้คนมามื้อนี้หลายบ่ ก็สิมีแอดมินเนาะ ส่งข่าวสารเรื่องราว แล้วก็สิเอาโพสต์ลง มื้อนี้สาวน้อยอยู่นี่ สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่นี่ คนเท่านั้น คนเท่านี้ ลาวก็สิเอามาเว้า เอามาโพสต์ให้กับพี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยงอยู่ทุกๆวัน ทุกๆมื้อที่มีงาน หันมาเว้าฮอดครับ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ สะออนลูกสาว สะออนลูกสาวแบบไหนพี่น้อง มาลัยพิเศษ ได้รับมาลัยพิเศษ จากคุณแม่ท่านนี้เลยครับ โอ้ย ตัวหนังสือกลับกันเด้อครับเด้อ สิอ่านให้ฟัง คุณแม่จิราพร ญี่ปุ่น มาลัยพิเศษมอบให้หน้าฮ้านหน้าเวที แบบนี้แหละครับ ที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือเป็นปึกๆอยู่นี่แหละครับ นี่คือมาลัยพิเศษ มาลัยหน้าเวทีที่บ่มีไผให้ ให้แบบนี้มาก่อน ส่วนหลายเขาสิให้เป็นทิป ส่วนหลายสิเอามาลัยมาหลังเวที แล้วก็เฮ็ด แม่นบ่ครับ แต่แม่ผู้นี้ลาวว่า โอ้ย มันเป็นเรื่องยุ่งยากลำบาก เดี๋ยวเที่ยวเฮ็ด เดี๋ยวเที่ยวแกะ มันยากลำบาก เอาไปเป็นปึกๆแบบนี้ละ สิใช้ สิเอาไปใช้ก็ใช้ได้เลย ว่าซั่นเนาะ บ่ต้องเสียเวลามาเย็บ บ่ต้องเสียเวลามาแกะ ให้มันยุ่งยากลำบาก นี่คือความคิดความอ่านของแม่ฮักเนาะ ทางกำประเทศญี่ปุ่น เห็นบ่ครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC มีทั่วโลก บ่ว่าจะเป็นทางกำ อเมริกา โซนยุโรป โซนเอเชีย ของหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ มีแฟนคลับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่ทั่วทุกมุมโลกก็ว่าได้ เป็นที่ฮู้จักกันทั่วสารทิศ บ่ว่าวงการใดก็ตาม ที่ได้เข้ามาเบิ่ง ได้เข้ามาแยง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้ว ครั้งหนึ่งครั้งเดียวแค่นั้นล่ะครับ ติดอกติดใจ จากที่บ่เคยพ้อ บ่เคยเบิ่ง กลับหันมาเบิ่งหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สิบ่ให้บอสโจลาวสะออนลูกสาวลาวจั่งใด ลูกสาวลาวพาฮั่ง ลูกสาวลาวพามี ลูกสาวลาวมีบารมีขนาดนี้ บ่แม่นว่าอาศัยเพิ่งบารมีพ่อเด้ครับ บ่แม่นเพิ่งบารมีพ่อ ผู้เป็นพ่ออย่างเดียว ผู้เป็นวงอย่างเดียว แต่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นกับโตตนเจ้าของ อย่างที่ผมเว้าไปในคลิปที่แล้วนี่ล่ะครับ ไปผู้ใดหม่องใดก็ตาม มี พระอาจารย์ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความฮัก ให้ความแพง อยู่บ่เคยขาด นั่นคือหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สิบ่ให้บอสโจลาวสะออนได้จั่งใด ลูกสาวไปหม่องใดก็มีคนฮัก ลูกสาวไปหม่องใดก็มีคนหอม ไปหม่องใดก็ตาม คันเว้าพื้นลูกสาวแล้ว ผู้เป็นพ่อนี่ครับ อย่างหมู่เฮาเจ้าข้อยมีลูกสาวนี่ มีลูกสาวดีๆ แม่นบ่ครับ อย่างหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ไปทางใด เขาย้องลูกสาวก็ดีอกดีใจไปนำเด้ แฟนคลับ เอฟซี ก็ดีอกดีใจ ไปทางใดเขาให้การต้อนรับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หรือว่า เขาเอาพื้นหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ เคียดขมให้ด้วยซ้ำ นั่นคือความฮัก นั่นคือความแพง และนี่คือมาลัยพิเศษที่เกิดขึ้นในหน้าฮ้านหมอลำ บ่เคยมีแบบนี้มาก่อนครับ ส่วนหลายเฮาสิได้เห็นว่าเย็บจากหลัง หลังฮ้าน แล้วก็เอามาคล้องไว้หน้าเวที ผู้ลางคนก็สิตั้งคำถามว่า เอ้า ก็เอามาให้แล้ว คือบ่เก็บไว้โลด แม่นหยังต้องเอามาเฮ็ด แม่นหยังต้องเอามาคล้อง ก็เขามอบให้เป็นมาลัยครับ มาลัย เจ้าภาพ เจ้าการ เจ้างาน หรือว่าผู้ที่เพิ่น ให้มาลัยเนี่ย เพิ่นก็อยากเห็นว่าคล้องให้เพิ่นนี่ครับ มันก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดมาลัย แม่นบ่ครับ ไผสิบ่มักง่ายปานนั้น ธรรมะ จั่งใดครับ ที่ว่ามักง่ายๆ นั่นก็คือ เอามาให้เป็นปึกๆ แบบนี้ล่ะครับ นี่คือความเรียบง่าย บ่แม่นมามักง่ายจนเกินไปนะครับ คือลาวเห็นอกเห็นใจผู้เฮ็ด บ่ทนแต่เฮ็ด บ่ทนแต่แกะนี่ล่ะ ลาวเลยเอามาให้แบบนี้ บางคนเพิ่นก็อยากให้คล้องให้เพิ่นเห็นว่า เออ เพิ่นเอามาให้แล้ว คล้องให้เพิ่นเห็นแหน่ เขียนชื่อโตใหญ่ๆ พอสิได้ประกาศว่า นี่ล่ะชื่อเพิ่น หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ถ่าย อัปลงทางช่องประจำ ที่มีงานมีมาลัยในทุกๆ มื้อที่มีงาน นั่นคืองานของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เสียงตอบรับจากมิตรหมอแคน แฟนหมอลำของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สิจั่งเฮ็ดให้ผู้เป็นพ่อนี่ ดีอกดีใจ สะออนในความสำเร็จของลูกสาว สะออนในสิ่งที่เจ้าของได้ปลูกได้ปั้นมา และประสบผลสำเร็จมากถึงขนาดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนด้วยความฮ้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม ฮ้อนๆ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อครับ